16 tât 20. Gâp dăn lah tay. Bu lui mra kal kari. Dăn bơ̆ Êva hăn sŏk kontrol kal. 11 phung oh mon hăn tâm n'gor Galilê, hao yôk Brah Yêsu hŏm ntăm jêh ma khân păng. Tơlah khân păng saơ Brah Yêsu, khân păng chon mon mbah ma Păng. Ƀiălah geh ƀaƀă hôm e đing, Brah Yêsu hăn êp khân păng jêh ri lah kua: Lơi lĕ rngôch nau Brah tâm trôk jêh ri ta neh ntu bu jao jêh ma gâp. He tĭng tâm tưng nông. Pô ri hăn tâm nti hŏm mpôl băl, mpôl bunuyh tâm amoh Brah Ndu Mbơ̆, Brah Ndu Kon, jêh ri amoh Brah Huêng Ueh. Jêh ri ƀư ƀaptem ăn ma khân păng, jêh ri sâm nti ma khân păng ăn tông lĕ nau gâp ntăm jêh ma khân may. Jêh ri aơ gâp ăt hôm gŭ ndrel ma khân may ƀaƀơ tât nar lôch. Dăn he gâp ndrel he yơk nau Brah ngơi, he răng trong tong. Gâp ăn ta program nây jêng bu tâm ndrô sŭt Mathiơ, nkô̆ 28 trong 11, ƀiălah ơt ma Brah Huêng Ueh nkah tâm gâp đŏng jêng ăn ndrô sŭt Êsai, nkô̆ 6 trong 8, gâp dăn răk lor ta. He răk tâm pe ntil nau ngơi ta ơi. Pô aơ gâp tăng bâr Kôranh Brah lah: Mbu nơm gâp mra njuăl hăn? Mbu nơm mra hăn ma he? Gâp lah lah: Geh gâp ta aơ, dăn njuăl gâp, dăn njuăl hŏm gâp. Ndrô sŭt Êsai, nkô̆ 6 trong 8. Bar, pe. Pô aơ gâp tăng bâr Kôranh Brah lah: Mbu nơm gâp mra njuăl hăn? Mbu nơm mra hăn ma he? Gâp lah lah: Geh gâp ta aơ, dăn njuăl hŏm gâp. Răk nau bu năch đŏng. Then I heard the voice of the Lord saying, "Who shall I send, and who will go for us?" Răk nau Yuăn đŏng. Đoạn người nghe tiếng Chúa phán rằng: "Ta sẽ sai ai đi, ai sẽ đi cho chúng ta?" Tôi thưa rằng: "Có tôi đây, xin hãy sai tôi." Amen. Dăn he nơm mât bu sa ta đŏng. Nau Kôranh Brah lah, ndrô sŭt Êsai. Trong tơm ma he, nkô̆ 6 trong 8. Tâm mông nar tâm rơh kôranh nơm mbơh lor Êsai. Mông nar tâm ban ma rơh kôranh nơm mbơh lor Êsai, mbơh nau mhe mhan ueh ma phung ƀon lan Israel, ăp nôk nây ƀon lan Israel khân păng mâu hôm geh nau klach yơk ma Brah Ndu. Nau ri phung ƀon lan Israel nôk nây mâu hôm geh nuyh ŭch iăt nau mhe mhan ueh. Khă tơlah kôranh nơm mbơh lor Êsai mbơh nkoch nau Brah Ndu mbơh ma phung ƀon lan, ăt khân păng mâu sŏk dơn nôk. Jêh ri tât bu nkhĭt păng, jêh ri bu nkhĭt Êsai bu koh ma ndrôih. Kât ta tơm si, bu koh tăch ma ndrôih. Êsai plơ̆ lah ma Kôranh Brah: Ơ Kôranh Brah, nau gâp mbơh khân păng mâu iăt ôh. Kôranh Brah lah păng: Ăn may mbơh. Khă tơlah khân păng iăt mâu, khân păng mâu iăt ôh. Jêh ri tât ngih khân păng mâu hôm geh bunuyh gŭ. Ƀon khân păng jêng rha ngăr ngol. Ma ƀư, yorlah khân păng jêng dĭk ma ƀon Ƀaƀilôn na srăng dĭk. Nau Kôranh Brah nti mbơh ma Êsai, jêh ri Êsai lŏ mbơh nti ma phung ƀon lan Israel, khân păng mâu hôm sŏk dơn. Nơm ban he nar aơ khân păng nơm. Ri nar aơ he ŭch nti nau Brah Ndu ngơi, ndrô sŭt nau Brah Ndu ngơi trong tơm. Kôranh Brah ôp jêh ri kuăl. Pô aơ gâp tăng bâr Kôranh Brah lah. Êsai tăng bâr Kôranh Brah lah: Mbu nơm gâp mra njuăl hăn? Mbu nơm mra hăn ma he? Knŏng Êsai ta. Êsai mơm păng lŏ păng du đŏng, mâu lah păng sĭt lah: Ơ Kôranh Brah, geh gâp ta, dăn njuăl hŏm gâp. Êsai sơm săk, nhhơ săk jăn, nau rêh jêng, mâm nau Kôranh Brah ŭch dŏng, jêh ri dŏng yơh. Êsai nau Yuăn là sẵn sàng dâng mình để truyền bá phúc âm cho dân sự Israel, dù điều gì xảy ra trước mặt. Dù dân sự Israel họ không tiếp nhận lời Chúa, nhưng Êsai vẫn sẵn sàng dâng mình để truyền bá phúc âm. Yor nau Êsai, Êsai păng nhhơ săk jăn păng ma Kôranh Brah. Yor hăn i bôk nau hên nti ôi aơ, jêng du ngih Brah mbơh nau chroh. Tâm nau Yuăn là một hội thánh truyền giáo. Yor ri i tâm ngih Brah CMA he, jêng ngih Brah mbơh nau chroh. Nguồn gốc của hội thánh CMA chúng ta là hội thánh truyền giáo. Nếu mà hội thánh chúng ta không có truyền giáo, là hội thánh chúng ta sẽ chết. Lah ngih Brah Ndu he mâu mbơh nau mhe mhan ueh, jêng ngih Brah he, Brah khât. Yor nau nơh lah ueh ma Kôranh Brah. Ntơm nau ndâk njêng ngih Brah Ndu he. Khă tơlah he mâu jêng, khă tơlah he mâu geh ngih Brah i ntŭk kơt a. Bi lah he bơh năm 2014, ŭch ma gâp sơm săk êng gâp nơm. I ước mơ tâm gâp nguay. Yor lah lĕ Brah Ndu kuăl aơ, mrô nguay tâm gâp ăn lôch nau Brah Ndu kuăl. Thứ nhất, cần phải hoàn tất những gì Đức Chúa Trời kêu gọi. I nau ŭch ta đŏng gŭ bar, dăn Kôranh Brah dŏng kon mbơh nau mhe mhan ueh. Tĭng nâm nau ŭch đŏng. Jêh ri gâp hăn lăp bri Drôn tâm puăn tơ̆. Tal puăn aơ jêng gâp hăn lam lĕ ntŭk gay ma mâp ăp đŏng nơm nti, kôranh nơm nti. Khă tơlah gâp mâu gĭt đŏng nau ngơi bu, ri gâp srôih hăn ma nau đĭt, nau prêng. Bu nây gĭt English, gĭt ngơi Drôn, ngơi Lao, ri mâu janh hăn. Ri knŏng gâp hăn ma nau srôih, nau ntrôl tâm nuih n'hâm. Yor ri gâp knŏng hăn tĭng nâm nau Kôranh Brah ăn. Ta nây đŏng gâp lah ma khân păng, gâp rŏng ma ƀon lan a. Jêh ri gâp rŏng ma bri dak a. Khă tơlah nau khât kâp gân gâp. Gâp mâu jrŭng ôh. Nây jêng nơh nau gâp ŭch mbơh ma nơm nti Kôranh Brah nti khân păng kơl mbơh sơm. Dù cái chết đang đợi tôi, nhưng tôi cần phải hoàn thành. Mâm gâp mĭn kơt nây. Ri nau a nơh gâp ŭch ma nau ntrôl aơ. Gâp lŏ ntrôl ma ngih Brah. Gâp lŏ nkah ma ngih Brah đŏng. Oh nô dŭl mpôl he. Khân păng gŭ tâm nau săt ji ngot he mâu lah ôh. Anh em mình, chúng ta nói họ sống trong sự thiếu thốn, mình không nói, nhưng họ đã quen như vậy. Anh em mình dù họ sống, dù có quần, có áo, có đồ ăn, chúng ta không nói, họ đã quen như vậy. Nhưng họ đang sống với Chúa. Haleluya. Di lah gâp mĭn gâp rvê ma oh nô he Việt Nam, đúng ra tôi phải nghĩ nhiều hơn quê hương Việt Nam. Tại vì tôi sinh ra và lớn lên ở đó. Nhưng mà cánh đồng Chúa cho tôi thấy cần phải bước đi. Là ở xứ sở Campuchia, dân tộc chúng ta đang cần Chúa. Lah ueh ma Kôranh Brah, tâm 18 năm ngih Brah Ndu he, dâk tâm ti bua. Anh em có cái nhìn, cùng nhau có cái nhìn để hướng về truyền giáo, dù không trực tiếp nhưng anh em giúp phần tài chánh cho họ. Jêh ri đah nau lah ueh ma Kôranh Brah nar aơ nơh, gâp ăn ngôn trong a đŏng, gay ma he du nar tâm Brah Kôranh. Trong tương lai, gâp mâu hôm mbơh ma oh nô, trong nông nô nau kan nây ma gâp mbơh ma he. Nau kan nây kuŏng ngăn, nau kan nây huy ngăn, nau kan nây khlay. Ya, bao em nah em bơh so, em nah kê ghi nơh. Mông a he saơ nau Brah Ndu ngơi, nau pŭk he di du ngih Brah mbơh nau mâu nơih. Một hội thánh truyền giáo không dễ. Có thể anh em chúng ta cần tài chánh, cái đòi hỏi cái người đi. Nhưng chúng ta cần phải cầu nguyện với Chúa, Chúa sẽ xếp đặt cho chúng ta. Hên cho tương nguay. Du ngih Brah mbơh nau chroh, ăn geh phung chroh tuh nar. Tâm ngih Brah nây, oh nô he. Lah he ŭch ngih Brah Ndu he du ngih Brah mbơh nau chroh, ăn geh phung chroh tuh nar. Lah ô kơt bu, geh lăm ngưng kan tuh nar, bi phung chroh mâu ŭch ôh. Geh dơm nơm nti, kôranh nơm nti tuh nar, ngưng kan mâu ŭch ôh. Nau nây mâu hê nau. Ri mông a nar aơ ăn he saơ ngih Brah Ndu tal nguay phung chroh ta Yêrusalem, rŭ sŭt kan oh mon, gŭ nguay trong pha. Bi lah tơlah Brah Huêng Ueh jŭr ta